ཨེ་ཤ་ཡ་རང་དབང་རླུང་འཕྲིན་ཁང་གི་དྲ་བརྙན་གསར་འགྱུར་ལྟ་མཁན་རྣམ་པ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ང་ཆོས་ཅན། དེ་རིང་གི་གསར་འགྱུར་ཁ་ཤས་སྙན་སྒྲོན་ཞུ་གི་ཡིན། ཁ་སང་བཙན་བྱོལ་བོད་མི་མང་སྤྱི་འཐུས་ཚང་མས་ཆུ་ཚོད་ 24 ལ་ཟས་བཅད་ངོ་རྒོལ་གནང་དང་གནང་ཡོད་པ་བཞིན། དེ་རིང་སྤྱི་འཐུས་ལྷན་ཚོགས་ཀྱིས་གདུང་སེམས་མཉམ་སྐྱེད་ལས་འགུལ་གྱི་གསར་འགོད་བསྒྲགས་གཏམ་ཞིག་སྤེལ་འདུག། བསྒྲགས་གཏམ་དེ་གི་ནང་བཀོད་དོན། བོད་ནང་དུ་ལྷག་པར་བོད་རྔ་བ་ཀིརྟི་དགོན་པ་གི་སེར་སྐྱ་མི་མང་གིས་གཅིག་རྗེས་གཉིས་མཐུད་དུ་རང་ལུས་མེར་སྲེག་བཏང་ཡོད། དོན་རྐྱེན་དེ་དག་ནི་བོད་ནང་གི་གནས་ཚུལ་ཆེས་ཛ་དྲག་དང་ཇེ་ཞན་ཇེ་སྡུག་ཏུ་འགྲོ་བཞིན་པ་ལ་ར་སྤྲོད་གསལ་པོ་བྱུང་ཡོད། བོད་ནང་གི་བོད་མི་ཚོ་ཨ་ཆད་འུ་ཐུག་ནས་གནས་ཚུལ་དེ་དག་སྤེལ་བ་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་དང་གདུང་སེམས་མཉམ་སྐྱེད་ཀྱི་ཆེད། ཟླ་འདི་གི་ཚེས་ 11 ནས་ 21 གི་བར་བོད་མི་མང་སྤྱི་འཐུས་སྣེ་ཁྲིད་ནས་ཕྱི་རྒྱལ་གཞུང་ཚབ་ཁང་དུ་ཆེད་བཅར་དང་ཟས་བཅད་ངོ་རྒོལ་སོགས་ལས་འགུལ་གཞི་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཞིག་སྤེལ་རྒྱུ་ཡིན་ཞེས་བཀོད་འདུག། ཡང་དེ་རིང་བཞུགས་སྒར་ཐེག་ཆེན་ཆོས་གླིང་གཙུག་ལག་ཁང་དུ་གོང་ས་མཆོག་དབུ་བཞུགས་ཐོག་དེང་སྐབས་བོད་ནང་གི་ཛ་དྲག་གི་གནས་སྟངས་ལ་དམིགས་ནས་སྨོན་ལམ་ཆེན་པོ་དང་ཟས་བཅད་སྨྱུང་གནས་གནང་འདུག། མཛད་སྒོ་དེའི་ཐོག་བཀའ་བློན་ཁྲི་པ་མཆོག་གིས་བོད་ནང་ད་བར་བོད་རིགས་ན་གཞོན་དགུ་ཡིས་བོད་དོན་གྱི་ཆེད་རང་ལུས་མེ་ལ་སྦར་བའི་གནས་ཚུལ་བྱུང་ཡོད། ཁོ་ཚོ་གི་རྒྱལ་གཅེས་ཀྱི་ལྷག་བསམ་དང་སྙིང་སྟོབས་ལ་རྗེས་དྲན་གྱིས་གདུང་སེམས་མཉམ་སྐྱེད་ཞུ་ཆེད་དེ་རིང་སྨོན་ལམ་ཆེན་པོ་འདི་གོ་སྒྲིག་ཞུས་པ་ཡིན་ཞེས་འགྲེལ་བརྗོད་དང་། ཡང་ཁོང་གིས་ད་རེས་ཀྱི་གོ་སྐབས་འདི་གི་བརྒྱུད་རྒྱ་ནག་གཞུང་གི་འགོ་ཁྲིད་རྣམ་པ་ལ་དྲག་གནོན་གྱི་སྲིད་བྱུས་འཕྲལ་དུ་མཚམས་འཇོག་ཐོག་ཞི་བའི་སྒོ་ནས་བོད་མི་གི་དཀའ་ངལ་སེལ་དགོས་པ་དང་། ལྷག་པར་དུ་འཛམ་གླིང་མཉམ་འབྲེལ་རྒྱལ་ཚོགས་ལ་བོད་ནང་གི་དངོས་ཡོད་གནས་ཚུལ་ཤེས་རྟོགས་ཐུབ་ཆེད་བོད་ནང་གསར་འགོད་མི་སྣ་འགྲོ་སྐྱོད་ཐུབ་པའི་རེ་འདུན་བཏོན་རྒྱུ་ཡིན་ཞེས་བརྗོད་འདུག། ཡང་དེ་རིང་སྤྱི་ཚེས་ 19 ཉིན་འཛམ་གླིང་གི་ས་ཕྱོགས་གང་ས་ལ་གནས་པའི་བཙན་བྱོལ་བོད་མི་རྣམས་ཀྱིས་རྒྱ་གཞུང་གི་དྲག་གནོན་གྱི་འོག་གནས་བཞིན་པའི་བོད་མི་རྣམས་དང་། ལྷག་པར་དུ་ཉེ་བའི་ཆར་རྒྱ་ནག་གཞུང་གིས་བོད་མི་གི་ཐོག་འཛིན་པའི་སྲིད་བྱུས་ལ་ངོ་རྒོལ་ཆེད་རང་ལུས་མེར་སྲེག་གཏོང་གནང་མཁན་རྣམས་ལ་གདུང་སེམས་མཉམ་སྐྱེད་མཚོན་པའི་ཆེད་དུ་ཉིན་གཅིག་དུས་གཅིག་ལ་ཞལ་འདེབས་ཀྱི་སྨོན་ལམ་དང་ཟས་བཅད་ངོ་རྒོལ། མར་མེ་ཁྲོམ་སྐོར་སོགས་ལས་འགུལ་འདྲ་མིན་སྤེལ་བཞིན་ཡོད་པ་བཞིན། འདི་ག་ཨ་རིའི་རྒྱལ་ས་ཝ་ཤིང་ཏོན་དང་ Charlottesville བོད་མི་རྣམས་ནས། རྒྱ་ནག་གི་གཞུང་ཚབ་ཀྱི་མདུན། ཉིན་གང་རིང་ཟས་བཅད་ངོ་རྒོལ་དང་མར་མེ་གི་ཁྲོམ་སྐོར། དེ་བཞིན་ཨ་རིའི་གྲོས་ཚོགས་སུ་བཅར་ཏེ་བོད་དོན་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོང་ཆེད་ཞུ་གཏུག་གི་ལས་འགུལ་སྤེལ་ཡོད་པ་རེད། ཡང་ཉེ་ཆར་གོང་ས་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ལ་ལྷོ་ཨ་ཧྥེ་རི་ཀ་གཞུང་གིས་ཐོངས་མཆན་བི་ས་མ་ཕུལ་བའི་གནད་དོན་གྱི་ཐད་ཁྲིམས་གཏུག་བྱེད་མཁན་ལྷོ་ཨ་ཧྥེ་རི་ཀ་ཁ་གཏད་ཚོགས་པ་ IFP ཚོགས་གཙོ་གོང་ས་མཆོག་སླར་ཡང་ལྷོ་ཨ་ཧྥེ་རི་ཀ་ནང་གདན་འདྲེན་ཞུས་འདུག། ལྷོ་ཨ་ཧྥེ་རི་ཀ་ཁ་གཏད་ཚོགས་པ་ IFP ཐེ་བའི་ཆབ་སྲིད་ཚོགས་པ་གཉིས་ཀྱིས་གཟའ་འཁོར་འདི་གི་རེས་གཟའ་ཟླ་བ་ཉིན་ལྷོ་ཨ་ཧྥེ་རི་ཀ་གི་མཐོ་རིམ་ཁྲིམས་ཁང་ཞིག་ཏུ་ལྷོ་ཨ་ཧྥེ་རི་ཀ་གཞུང་གིས་གོང་ས་མཆོག་ལ་ཐོངས་མཆན་བི་ས་མ་ཕུལ་བའི་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་ཕྱོགས་ལྷུང་བ་དང་ཁྲིམས་དང་འགལ་བའི་བྱ་སྤྱོད་དེ་ལ་ཁྲིམས་གཏུག་བྱས་ཡོད་པ་རེད། ཡིན་ནའང་ལྷོ་ཨ་ཧྥེ་རི་ཀ་གཞུང་གིས་ཚོགས་པ་དེ་གཉིས་ལ་ཁྲིམས་ཁང་གི་དུས་ཚོད་འཕྲོ་བརླག་གཏོང་བའི་བྱ་སྤྱོད་རེད་ཟེར་ནས་ཁྲིམས་གཏུག་དེ་ལ་ངོས་ལེན་གནང་མེད་པ་རེད། རྣམ་པ་ཚོ་དེ་རིང་གི་གསར་འགྱུར་བཤད་མཚམས་དེ་ཙམ་བཞག་གི་ཡིན། རྣམ་པ་ཚོ་གསར་འགྱུར་གཟིགས་པར་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ང་ཚོ་རྗེས་མ་གི་ལེ་ཚན་ནང་སླར་ཡང་ཐུག་ཡོང་།